Liɣ tlla Aliṣabat ɣ-wiṣṣḍis yyirn-ns, yuzn-d Ṛbbi lmalak Jibra'il s-yat tmdint ɣ-tmazirt n-Ljalil ism-ns Nnaṣira, yat tɛyalt ism-ns Maryam, isiggl-tt-in yaw-urgaz ism-ns Yusf, ig ɣ-ufus n-Dawd. Ikcm dar-s lmalak lli inna-yas: Slam fllam a talli f inɛm Ṛbbi. Hann Ṛbbi illa didm. Tambarkit a-tgit ɣ-tmɣarin. Liɣ tẓra Maryam lmalak lli issɣlf-tt wawal-ns, ar-tswingim d-ixf-ns ar-ttini ma-issn ma-iga slam-ad. Inna-yas lmalak: Ad-ur-tikṣaḍt a Maryam, acku inɛm fllam Ṛbbi. Hati ra-tasit aḥlig, tarut yaw-warraw tgt-as ism Yasuɛ. Wad mqqurn a-ra-ig, ar-as-ttinin yiws n-Ṛbbi amattuy. Ifk-as Sidi Ṛbbi lɛrc n-ljdd-ns Dawd. Ig bdda agllid f-wamud n-Yaɛqub. Tagldit-ns ur sar tli ttma. Tnna-yas Maryam i-lmalak lli: Mamnk a-ra-yili mayad? Nkkin gix nit sul taɛyyalt. Iwajb-d lmalak lli inna-yas: Ṛṛuḥ Lqudus a-ra-d-fllam igguz. Idl-km lljhd n-Ṛbbi. Ɣann a-f ra-ig lquddus lli ra-tarut yiws n-Ṛbbi. Hann Aliṣabat lli am-igan kra, ar fllas-ttinin mddn ur-a-ttili tarwa. Tusi ula nttat aḥlig n-yaw uḥcmi ɣ-twssr-ns. Ayyur-ad a-ys-igan wiṣṣḍis. Acku ur tlli kra n-tɣawsa lli icqqan ɣ-dar Ṛbbi. Tnna-yas Maryam: Tawayya n-Ṛbbi ad-gix, a-yyi ijru ɣmklli s-tnnit. Iddu lmalak lli ifl-t.